Snăn Dak Lak News lŏ kkuh kơ jih jang thŭn phang mrâo anei, ăt mơ̆ng ai dih dôk mĭt hlăm jih jang drei mâo klei sap ra, klei đăp năng, klei kčŭt čĭn hlăm jih jang phung tŭ dlăng video anei. Snăn kâo čiăng dlăng hlăm hdruôm hră ƀiă ñu čih hlăm Mathiơ kdrêč 2, êlan 13 truh êlan 15. Djŏ kơ klei Khua Yang Yêsu ñu pia anăn đuĕ ti čar Êjiptô. Tui si akŏ hlăm klei Yuăn ñu čih leh tinei jing Chúa tị nạn qua Ai Cập. Snăn kâo mĭn drei hlăm mei pô anei đuĕ tị nạn tinei jing djŏ si mei sa mei pô, mei pô. Jing klei anei đuĕ tị nạn Yuăn pia anăn mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Drei ƀuh ñu čih hlăm Y-Luk kdrêč 2 êlan 10, 11, 12. Ñu kkiêng hriê ti lăn ala anei ti anôk Bethlehem. Leh ñu kkiêng tinăn leh ñu pia anăn thời gian sau Yuăn pia anăn. Leh anăn mtao Hêrôt ñu duah bi mdjiê. Ñu đuĕ nao ti Ai Cập leh. Tơ ñu čih tinei, Mathiơ kdrêč 2 êlan 13 truh 15 čih tinei. Akŏ ñu Yuăn pia chủ đề ñu anăn Chúa tị nạn qua Ai Cập. Nhiều bản dịch khác nhau trong đây. Thêm thêm. Thì chỉ sau khi họ đi rồi, một thiên sứ của Chúa hiện đến với Joseph trong chiêm bao và truyền: "Hãy đứng dậy, đem hài nhi và mẹ ngài lánh qua Ai Cập và cư trú ở đó cho đến khi ta báo ngươi, tức là ta báo cho ngươi, vì Hêrôt đang tìm giết hài nhi." Joseph liền thức dậy ban đêm, đưa hài nhi và mẹ ngài qua Ai Cập, rồi họ cứ, tức là cứ ở đó, cư trú như biển đó, cho đến khi Hêrôt băng hà. Điều đó làm ứng nghiệm lời Chúa đã phán qua đấng tiên tri rằng: "Ta gọi con ta ra khỏi Ai Cập." Ñu mâo giai đoạn các bạn. Ñu mâo giai đoạn, ñu mâo lu giai đoạn. Giai đoạn msĕ si čih hlăm Mathiơ kdrêč 2 êlan 1. Ñu pia các nhà thông thái tìm Chúa. Anăn drei ƀuh anăn msĕ si arăng pia phung bác sĩ, đa mâo mơh čih ƀăng jĭt mthê. Ñu duah kơ dah, ñu mơ̆ng msĕ si ñu ƀuh mtŭ mngač ti anôk ñu pia anăn phía đông. Snăn ñu čih tinei: Sau khi Đức Chúa Giêsu giáng sinh tại Bethlehem xứ Juđê trong thời vua Hêrôt trị vì, này có mấy nhà thông thái từ phương Đông đến Jerusalem và hỏi vua dân Do Thái mới sinh tại đâu, vì chúng tôi đã thấy ngôi sao, ñu čih hlăm êlan 2, ngài bên phương Đông, nên đến để bái kiến ngài. Anăn čiăng klei kkuh mpŭ. Drei ƀuh ñu čiăng kkuh mpŭ đuč. Snăn klei anei anăn jing msĕ si arăng lač anăn êlâo kơ phung thông thái anăn, phung bác sĩ anăn, mâo klei bi êdah êlâo. Ñu čih êlan 3: Nghe tin ấy, vua Hêrôt bối rối và cả thành Jerusalem đều xôn xao. Ông triệu tập tất cả các trưởng tế và các thầy dạy giáo luật trong dân lại và hỏi họ: Đấng Christ phải sinh ra tại đâu? Mục tiêu ñu čiăng tui duah anăn ñu čiăng bi mdjiê. Drei ƀuh yơh hlăm phim ảnh ñu pia anăn phung tlâo čô anăn, ñu pia nhà thông thái, mơ̆ng ta phung bác sĩ anăn duah, gĭng ñu čih êlan 2 ñu pia anăn ngôi sao hlăm mtŭ anăn. Ƀiădah anăn ñu weh ti anôk sang mtao Hêrôt. Anăn mtao Hêrôt leh anăn ti anăn ñu leh duah sa čô mnuih hđeh. Msĕ si klei bi êdah, klei bi ƀuh anăn ñu pă êlan anei yơh. Si ñu kkiêng ti lăn ala, ñu anăn jing pô bi mlih hlăm klei hdĭp anak mnuih ti lăn ala anei. Anăn Hêrôt leh anăn, mtao Hêrôt leh anăn, si ngă amâo duah mnuih pơprĭn, mnuih prŏng, amâo duah mnuih anăn, amâo duah awơ čô anei, duah hđeh. Ñu lač hđeh anăn jing mâo klei bi mlih. Anăn mtao Hêrôt leh anăn, ơ, ih duah ƀuh ñu ih lač kơ kâo hŏ, kâo nao ăt nao kkuh mpŭ ñu mơh. Snăn čih hlăm 3: Nghe tin ấy, vua Hêrôt bối rối và thành Jerusalem đều xôn xao. Êlan 4. Ông triệu tập tất cả các trưởng tế và các thầy dạy giáo luật trong dân lại và hỏi họ đang, như là họ, hỏi họ: Đấng Christ phải sinh ra tại đâu? Ñu čih êlan 5 čih snei: Họ tâu tại Bethlehem xứ Juđê, vì có đấng tiên tri đã viết như vậy. Anăn drei ƀuh anăn jing djŏ hlăm hdruôm hră čih leh. Anăn drei ktăt hlăm êlan 8. Đoạn ông bảo họ đến Bethlehem và dặn: Các ngươi hãy đi và tìm cho kỹ về con trẻ đó. Khi tìm được, hãy báo cho ta biết, để ta cùng đến bái kiến người. Ñu luar đuč, ñu čiăng duah tung tích, ñu pia. Duah anôk phung hđeh anei, tơ anôk ñu hđeh kơ kkiêng anei. Mục tiêu ñu pia sát hại hlăm pluh nanao, tơ blŏk sát hại. Điều đầu tiên là ñu pia nhà thông thái hŏng vua Hêrôt. Ñu čih hlăm tuan: Sau khi nghe vua phán, họ ra đi. Kìa, ngôi sao họ đã thấy bên phương Đông đi trước họ cho đến chỗ có hài nhi thì dừng lại. Snăn drei ƀuh tơ anôk tăn, drei ƀuh hlăm phim ảnh anăn. Msĕ si drei ƀuh ti war biăp. Phung Mari, msĕ si hruê anăn Yôsep ta mô̆ ñu đih ti war, mâo war biăp kiêng tơ anăn. Ñu čih êlan 10: Khi thấy ngôi sao, họ rất đỗi, ñu pia, vui mừng. Hlăm 11: Vừa khi vào nhà, họ thấy hài nhi với Mari mẹ Ngài. Họ sấp mình xuống và thờ lạy Ngài. Đoạn họ mở các hộp đựng báu vật, lấy các lễ vật gồm vàng, nhũ hương và mộc dược dâng lên Ngài. Snăn drei ƀuh anei câu chuyện anei msĕ si arăng pia anăn, drei ƀuh yơh, anei jing Giáng sinh anei, bên pia Giáng sinh Khua Yang kiăng hrăm đa anei. Anăn drei ƀuh êlan 12 anei: Sau đó vì Đức Chúa Trời báo mộng, bảo đừng trở lại gặp Hêrôd, họ đi đường khác trở về xứ mình. Snăn mĭn tah phung tlâo čô anăn ñu wĭt hưn tah kơ mtao Hêrôd. Ƀiădah hlăm mlam anăn jing mâo klei êpei kơ phung tlâo čô anăn, đăm nao kơ mtao Hêrôd ôh, jing ñu wĭt dar ôn kăn. Snăn drei ƀuh sa klei anei msĕ si êpei. Drei nao anăn, tơ̆ng ƀơ̆k ñu djŏ, drei nao hlăm tal 2. Tal 2 anăn, êlan 16, mlŏh drei nao êlan 13 truh 15 adei. Ñu čih ti anei: Hêrôd giết các trẻ thơ. Tức là sau khi Hêrôd thấy ông đã bị các nhà thông thái lừa ông, ông rất giận. Ông ra lệnh cho các thuộc hạ giết tất cả trẻ em, tức là các trẻ thơ trong thành Bethlehem và các vùng lân cận, msĕ si drei, từ 2 tuổi trở xuống theo ngày. Cho nên theo ngày tháng các nhà thông thái đã cho ông biết. Snăn drei ƀuh anăn sự nguy hiểm cận kề đè trên, ñu pia anăn, klei hdĭp Khua Yang Yêsu hŏng gŏ sang ñu. Anăn ñu čih ti tlŏng anei, ñu, tlŏng anei kâo lač, chủ đề anei là Yuăn mă kơ sa chủ đề là Chúa tị nạn qua Ai Cập. Ăt ča ta arăng mâo tin ôh plih mnuih. Nhưng câu chuyện có thật. Kâo đọc một lượt. Sau khi họ đi rồi, một thiên sứ Chúa báo, tức là hiện đến với Joseph trong chiêm bao và truyền: Hãy đứng dậy, đem hài nhi và mẹ Ngài lánh qua Ai Cập và cứ ở đó cho đến khi ta báo cho người, vì Hêrôd đang tìm giết hài nhi. Anăn Yôsep ñu mơ̆ snăn kơ êpei anei ñu ba kơ Khua Yang Yêsu wĭt ti, nao ti Ai Cập. Snăn mơh drei anei, nah Jrai lĕ dôk kơ mơh drei. Kơ dôk đuč. Bi phung đuĕ tị nạn ti anei anăn drei ƀuh. Thŭn, mơ̆ng thŭn 2001 anăn truh kơ anei anăn ƀuh mơh. Leh kơ klei ur triu, kơ klei čang mâo klei êngiê, drei mâo klei đăo. Phung knŭk kna cộng sản Việt Nam tăm ñu tiŏ bi mdjiê drei, đa mă drei nao sang nao war, đa Thanh Hóa, đa anăn sa pia anăn Nam Hà, đa ti anei, đa ti dih, ƀu mâo klei êngiê ôh. Leh anăn huĭ kơ klei ñu bi mdjiê, đa mdjiê hŏng êa drao, djiê hŏng klei hgăm, huĭ. Anăn đa đa đuĕ hriê hlăm čar Thái, đa đa Campuchia, đŭm ti anăn. Anăn drei đuĕ anei. Snăn mơh lu mnuih. Anei hĭn msĕ si kâo blŭ anăn arăng lač phải tà giáo. Nhưng kâo ƀuh hlăm klei anei mâo mâo djŏ tà giáo. Ñu čih hlăm hdruôm hră Aê Diê srăng lŏ hriê lŏ tal dua. Ƀiădah kâo ƀuh anăn, kâo mĭn Aê Diê hriê tal dua anăn msĕ phŭn dô anăn drei ƀuh tal sa. Ênuk đưm đă hră êlâo dih ñu pia ñu čih hlăm klei mmuñ ñu pia klei hđăp, Yuăn pia anăn Cựu Ước. Si ngă klei kơ ước anăn drei ƀuh hlei pô nao mtlaih phung Israel ti Ai Cập, ti pia anei Êjiptô. Môsê. Si ngă Môsê nao anăn? Tơdah Aê Diê dôk mbĭt hŏng ñu. Aê Diê brei quyền kơ ñu. Quyền phép jing pia. Nao brei mtlaih. Si Môsê lač, kâo amâo dưi nao ôh, tơdah blŭ ôh, ñu lač lui huĭ ôh, kâo blŭ brei. Aê Diê dôk mbĭt ñu. Sĭt sa čô mnuih hơăi mang. Amâodah ñu mă bruă. Leh ñu čih ñu nhận chức. Kơ anăn chức vụ ñu nhận. Arăng ƀuh ñu msĕ si anăn, arăng ƀuh ñu. Klei chức vụ ñu phong, phong chức vụ anăn. Snăn Môsê anăn leh ñu hmư̆ asăp Aê Diê ti anôk pia, Yuăn pia ênuk Sinai leh ñu biến thành thây leh knuih ñu. Snăn mơh drei ƀuh. Drei ƀuh hlei pô nao mtlaih phung Israel sa mnă ngă hlŭn anăn. Drei ƀuh Môsê kơ jơdah ñu mâo Aê Diê hŏ. Aê Diê amâo trực tiếp ôh, Aê Diê brei Môsê. Mâo ih. Ti nao ti êa găn êa ksĭ. Ăt Môsê mơh. Jing Môsê anăn kâo lač čŭt tơdah anăn si hiu lăm hŏ. Môsê anăn mă mơ̆ng quyền phép Aê Diê mơh dưi ngă. Aê Diê amâo trực tiếp ôh. Leh anăn đuĕ ti anôk anăn tač. Klei akâo ƀăng čĭm ƀăng êa mnăm anei dih. Môsê mơh akâo ngă Aê Diê trực tiếp, Aê Diê dôk mbĭt ñu mơ̆ng asăp ñu msĕ si anei hĭn ta lač le hŏ, ta bi mâo hŏ. Msĕ si anăn mnuih khua kâo ti anăp dih, sĭt dưi cung cấp kơ kâo, sĭt kâo mâo số điện thoại ñu, mâo số Facebook ñu kâo gọi nao. Kâo dưi gọi, pô mkăn dưi gọi. Tơdah jao kơ kâo leh. Msĕ si Môsê snăn mơh. Knŏng Môsê đuč dưi blŭ mbĭt hŏng Aê Diê. Knŏng Môsê đuč dưi lač kâo jao mnơ̆ng mta, klei soh phung Israel amâodah klei ư̆ kpă Israel. Knŏng Aê Diê đuč, mâo pô mkăn dưi ngă. Djŏ dah găt, Aê Diê jao kơ ñu leh. Čih čang bruă anăn. Aê Diê dôk hrăm mbĭt hŏng ñu leh. Anăn drei ƀuh klei anei jing truh kơ klei arăng pia anăn. Tal cựu ước, tân ước. Cựu ước anăn, tal tân ước si tal ước anăn si ngă. Si ngă Khua Yang Yêsu mâo khur hriê mơ̆ng Aê Diê ti mâo, ăt hŏng klei anăn pia anăn, anak mnuih drei kkiêng, Mari kkiêng. Kâo amâo lač ôh klei anăn pia anăn kkiêng hŏng Yang Mngăt Jăk, drei thâo leh mơh. Ăt msĕ si lač anăn anak mnuih drei mơh, Mari kkiêng. Leh kkiêng pĭn prŏng mơ̆ng mă anei dih, ƀuh anăn. Leh anăn drei ƀuh. Leh ñu săn săn leh djiê leh ñu wĭt. Drei ƀuh. Snăn drei ƀuh klei anei, kâo thulei kâo ƀuh anăn msĕ si mơ̆ng đưm đă đă lâo dih. Msĕ si čih klei Phŭn Dơ̆ng, Yuăn pia Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 26, 27. Ñu čih klă kơ drei. Ñu čih klă kơ drei snei. Yuăn pia Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 26 hŏng 27. Đức Chúa Trời phán, chúng ta hãy dựng nên loài người theo hình ảnh chúng ta và theo hình dạng chúng ta để chúng ta quản trị các cá biển, các chim trời, các súc vật, các thú rừng trên đất và mọi vật bò sát mặt đất. Êlan 27, vậy Đức Chúa Trời dựng nên loài người theo hình ảnh Ngài. Ngài dựng nên loài người theo hình ảnh Đức Chúa Trời. Ngài dựng nên người nam và người nữ. Aê Diê ñu hrih jing mnuih leh. Snăn ñu čih hlăm dêč 1, hlăm Phŭn Dơ̆ng dêč 2 êlan 7 čih ñu leh. Ñu mă bruih lăn ñu jing anak mnuih drei, drei anak mnuih leh. Drei ƀuh drei mnuih pŭ lăn ala leh anei drei mnuih. Leh si ngă ênuk anăn msĕ si wăn klei soh mơh, anak mnuih drei soh. Ƀiădah Ađam Êwa ñu ƀơ̆ng boh anăn soh. Anăn Ađam tal dua hriê mơ̆ng Aê Diê dih, čiăng brei anăn, pia anăn quyền phép hĭn lŏ. Si ngă ñu kkiêng hriê. Leh anăn ñu wĭt lŏ. Anăn ñu ƀuăn srăng hriê lŏ. Klei Aê Diê blŭ hgăm tui hluê kâo mĭn, kâo hgăm. Anei hĭn msĕ si čih čiăng bruă anăn quyền phép ñu jao kơ ñu, ñu djŏ phung Mathiơ. Leh ñu jao anak Đêga drei yơh. Ñu jao kơ mnuih drei, kơ klei drei. Tui si ñu čih hlăm, drei ƀuh hlăm Yôhan, 1 Yôhan. Dêč 1, êlan 1, dêč 1, êlan 14. Ñu čih hlăm klei Yuăn snei: Ban đầu, Ngôi Lời đã hiện hữu, Ngôi Lời đã hiện hữu với Đức Chúa Trời, và Ngôi Lời là Đức Chúa Trời. Klei asăp blŭ. Pơ êlan 14, Ngôi Lời đã trở nên xác thịt và ngự giữa chúng ta. Chúng tôi đã chiêm ngưỡng vinh quang Ngài, thật là vinh quang của con một đến từ Đức Chúa Trời, Đức Chúa Cha, tràn đầy ân sủng và chân lý. Anăn kâo mnuih anăn, plih mnuih đa anăn tơguôn Khua Yang Yêsu trŭn hriê tal dua lŏ. Tui lĕ kâo ƀuh anăn, Yuăn pia thời cựu ước êgao leh. Thời tân ước êgao leh, thời ân điển ñu pia anăn. Anei thời, Yuăn pia lu, Yuăn pia ñu lĕ thời anei thời quốc độ, amâodah thời sau rốt. Thời sau rốt anei drei tơguôn, ăt tơguôn mơh, tơguôn pô bi mtlaih drei, msĕ si phung Israel phŭn dô anăn, ñu pia chờ đợi một vị cứu tinh. Snăn kâo mĭn, tui hluê kâo mĭn, jih čar tar ƀar lăn ala anei mâo mâo klei arăng pia anăn êngiê ôh. Đăm lač tar knŭk kna Cộng sản Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu mâo klei êngiê drei ƀuh rõ ràng leh anăn, klă sĭt leh. Čar Mi anăn si ngă, drei ƀuh thŭn 2021, 22 anei, bầu cử anei dih, ƀuh mniă phiếu anei dih, Joe Biden hŏng Donald Trump, ƀuh, kĭt mâo klei êđăp ênang ka mơh, ur driâo anei dih. Tơ klei êđăp ênang thật sự, ti anôk ñu dôk. Msĕ si jih jang Mi, amâodah ñu pia anăn quốc tế, srăng mkra hdră. Jih jang hlăm tar ƀar lăn ala anei čiăng mâo klei êngiê. Dưm jih phao ktuang, lui jih phao ktuang. Snăn klei êngiê anăn si ñu jing, klei êngiê anăn jing hòa bình jih, Yuăn pia toàn cầu. Tui anăn yơh, drei ƀuh êngiê jih, mâo mâo klei blah ngă lŏ, êngiê jih dưm pơ thâo čê dih. Snăn anak mnuih drei ñu dăp hdră ngă brei. Anăn klei êngiê msĕ si ñu pia Khua Yang Yêsu hriê tal dua, tui lĕ kâo snăn. Snăn kơ dưm dăp djăp ôh, jih jang brei ih ksiêm dlăng lu hră. Snăn kâo mni lač jăk lu.